Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Кудымкарын тӧдчана гӧссез: уполномоченнӧйез локтісӧ проверкаӧн. Округись выпускниккес талун гижисӧ медодзза экзамен. Кудымкарын садитісӧ юбилейнӧй аллея. Талун Кудымкарӧ уджалан визиттэзӧн локтісӧ регионісь омбудсменнэз и культуралӧн министр. Омбудсменнэзлӧн уджалан лун пондӧтчис округись объекттэзлӧн проверкасянь. Челядьлӧн правоэз сьӧрті уполномоченнӧй видзӧтіс Пешнигортісь ай-мамлӧн попеченнётӧг кольччӧм челядь понда центр. Татӧн Светлана Денисова кыкӧтісь. Ӧні сія проверитіс и тӧдіс, кыдз центрын воспитывайтӧны челядьӧс и быдӧс я условиеэс соответствуйтӧны олӧмлӧ. У нас созданы практически домашние условия для детей. Это не назовешь уже казенным домом для детей. У них есть столовые, они расположены группами, у них есть возможность самим приготовить себе еду. Ну, такая домашняя, действительно домашняя такая обстановка в этом учреждении. И не только в этом, я много езжу по краю, практически везде это все сделано. Сегодня мы увидели двух мам с детьми разного возраста. Тоже созданы все условия для того, чтобы и дети, и мамы чувствовали себя хорошо. Центр видзӧтӧм коста омбудсмен нем умӧльсӧ эз казяв. Талун татӧн, кыдз и уна образовательнӧй учреждениеэзын, чулалӧ челядьлӧн последньӧй звонок, и асланыс воспитанниккес понда уджаліссез лӧсьӧтісӧ медгажа лун. Ӧні ай-мамлӧн попеченнётӧг кольччӧм челядьлӧн центрын лӧсьӧтӧны воспитанниккезӧс одзланься олан кежӧ. Этаись уполномоченнӧй адззӧ ыджыт плюссэз. Ребята уже определились, куда будут поступать. Июнь у нас лагерь труда и отдыха, в июле дети выезжают на Черное море, и в августе у нас еще будет лагерь в Лысьве. Вот с выпускниками мы подведем итоги, как они у нас готовы к выпуску из нашего учреждения. Эта визит коста Светлана Денисова казьмӧтіс, что отсавны шоггезын сія пыр готов. Для всех ребят, независимо от их социального статуса, если им нужна помощь уполномоченного по правам ребенка, у нас есть сайт, он называется «Пермь Дети». На этом сайте есть форма электронного обращения, и вы можете дистанционно послать свой вопрос, жалобу, заявление. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Перемись локтӧм уполномоченнӧйезлӧн программаын уна мӧдік мероприятиеэз и проверкаэз. Сідзжӧ «Мясной дом» предприятиелӧн да СИЗО-лӧн посещеннё. Гӧссез мунасӧ и карись школаэзӧ, медбы поздравитны выпускниккезӧс последньӧй звонокӧн. А ӧні мӧдік темаэз дынӧ. Коми-Пермяцкӧй округись велӧтчиссес талун гижисӧ медодзза экзамен коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті. Округлӧн школаэзісь велӧтчиссес Белоевоын гижисӧ медодзза бӧрйӧм экзамен. Белоевскӧй школаын асывсянь организуйтісӧ чорыт контроль. Ӧкмысӧт классэзісь выпускниккезӧс пуксьӧтісӧ куим аудиторияӧ. Медодз челядь оформляйтісӧ документтэс и тӧдсасисӧ правилоэскӧт. Вы можете делать пометки в черновиках и КИМ. Также обращаем ваше внимание на то, что ответы, записанные в черновиках и КИМ, не проверяются. Коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті экзамен таво бӧрйисӧ округись 30-ся унажык выпускник. Эта велӧтчиссес, кӧдна тӧдӧны и велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв. Со всего округа дети приехали. В основном с Кудымкарского района, есть с Сепольской школы, Кочевский район. С Кочевского района приехали пять человек, остальные дети наши, всего 34 человека, то есть с Кудымкарского района. Экзамен по коми-пермяцкому языку дети пишут 2 часа. Начало экзамена в 10 часов. Организаторы сначала вместе с ребятами заполняют все документы. Сначала изложение пишут, потом тест. Изложение включают дважды, через 3-4 минуты. Таво изложеннё гижӧм понда специалисттэс бӧрйисӧ Иван Мининлӧн «Паныт уйис тӧлісь» нима повестись бытшӧм тор. Вот этадз быд экзамен сетісь должен вӧлі кывзыны бӧрйӧм текст. Юрлаын лонтісисӧ горрес. Быд трубаись петіс тшын, кайис небоӧ. Кӧр тӧлок пӧльтіс посад ладорсянь, нырӧ вачкис сотчӧм симӧт дук, кытшӧмкӧ ӧддьӧн тӧдса, гортся, кокнитик да чӧскыт кӧра. Кыдз шуӧны велӧтіссез, гижны коми-пермяцкӧй кыв вылын изложеннё тожӧ абу кокнит. Велӧтчисьлӧ колӧ лоны бура лӧсьӧтчӧмӧн, медбы шогмис правильнӧй и бытшӧм рассказ. А тест гижӧм коста уськӧтны тӧд вылӧ быдӧс 9 год коста велӧтӧмсӧ. И тыдаліс, мый выпускниккез невна тӧждісӧ. Я очень рада, что дети выбирают ещё коми-пермяцкий язык, потому что всё ж таки мы должны ценить свой язык. И 34 человека — это уже хорошо, потому что они выбирают ведь, экзамен у них по выбору. Результат должны они узнать 6-го на базе своих школ, 6 июня. Направляются все работы в центр, у нас есть в Кудымкаре, ИМЦ. То есть они туда направляются, там проверяют эксперты. Экзаменационнӧй материаллэз сьӧрті апелляция туйӧ сетны кык лун коста. Документ примитас велӧтісь, а одзлань — образованиелӧн министерство. Организаторрез шуӧны, что коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті экзамен оценка кык вылӧ эшӧ некин эз гижлы. Кольӧм годӧ округись выпускниккез сетісӧ сійӧ бура. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Коми-пермяцкӧй окружнӧй центральнӧй библиотекаын велӧтчиссез гижисӧ Лихачёвскӧй диктант. Карись Лихачёв нима библиотека куимӧтісь ӧктіс ас дынас велӧтчан заведеннёэзісь студенттэзӧс, кӧдна гижисӧ Лихачёвскӧй диктант. Гижны роч кыв вылын диктант локтісӧ политехническӧй техникумись велӧтчиссез. Мы выбрали для диктанта отрывочек из романа «Мирош, мирской сын», небольшой отрывочек. Привели сюда три группы небольшие. Это сварщиков мы привели сюда и электриков. Участвуют в диктанте 17 человек. 30 минут, диктант не очень сложный, рассчитан на 30 минут, не больше. Мы выбрали небольшой отрывочек, чтобы в течение 40 минут, у нас урок идёт, чтобы в течение 40 минут мы справились с этим заданием. Что важно? Какие сегодня знания, навыки проверить у ребят? Проверить, наверное, знания, орфографические знания и пунктуационные. Мероприятие чулаліс культура и славянскӧй письменностьлӧн лунӧ. И медодз участниккезӧс тӧдсӧтісӧ гижиськӧт да чулӧтісӧ презентация, медбы висьтасьны олан туй да тӧдчана мортлӧн творчество йылісь. Михаил Лихачёвлӧ козьналӧны эттшӧм диктант гижӧм. Белые Верещагина прорвали фронт и перерезали железную дорогу. Северный фронт оказался в мешке. Диктант лыддьӧтіс ачыс велӧтісь. Таво бӧрйӧм романісь тор вӧлі йитӧм гражданскӧй войналӧн событиеэзкӧт. Роч кыв вылын диктант гижӧм вылӧ сетчис 30 минута. И в то же время не всегда и не во всех школах учат произведения Михаила Павловича Лихачёва. И вот как бы мы их знакомим, рассказываем, в то же время проверяем их знания по русскому языку. На следующей неделе, я думаю, у нас уже будут готовы результаты, и, конечно, они будут выставлены на нашем сайте. Текст эз вӧв ыджыт, но сетіс воля думайтӧмлӧ да препинаннё знаккез тэчӧмын юр жугдӧмлӧ. Сія лунӧ, кӧр проверитасӧ быдӧс гижӧм уджжез, участниккезлӧ козьналасӧ сертификаттэз. Лихачёвскӧй диктант сьӧрті акция пондас чулавны и одзлань. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Кудымкарын садитісӧ пуэзісь юбилейнӧй аллея. Карись 12-ӧт микрорайонын пуэз садитӧны не медодзза год. Ӧні Кудымкарлӧн юбилей паныт школаэзісь велӧтчиссез да карись волонтёррез татӧн садитісӧ не простӧй аллея. Сегодня мы сажаем деревья. В будущем здесь будет и юбилейная аллея. Декоративнӧй лиственнӧй и хвойнӧй пуэзлӧн лыд лӧсяліс карлӧн годдэзкӧт. Пуэз татӧн садитісӧ сымда жӧ, мымда и тырас таво Кудымкарлӧ. Сегодня в новом микрорайоне города Кудымкара проходит экологическая акция «Аллея к юбилею». Будет высажено 80 саженцев деревьев, дубов, силами школьников нашего города. Была подвезена вода Кудымкарским водоканалом. Два девиза сегодняшнего дня у нас: «Давайте сделаем наш город зелёным, чистым и красивым и оставим свой след в истории нашего города». Челядь и велӧтіссез участвуйтісӧ историческӧй событиеын. Акция «Аллея к юбилею» чулаліс активнӧя. Унаэз ас оланын пу садитісӧ медодззаись. Карина и Артемий уджалісӧ гозйӧн. Случалось так, что уже сажали деревья? Ну нет, только это первый раз. Ну и как вам первый такой опыт? Ну, не очень сложно. Каждый мужчина должен это сделать. Это для каждого человека важно. То, что мы сейчас садим эту аллею, она посвящена городу Кудымкару. 7 июля будет наш город отмечать 80 лет. Юбилейнӧй аллея понда карись лесовод бӧрйис крепыт саженеццез. Лоан кадӧ татӧн пондас тыдавны не только одзжыкся садитӧмыс, но и вильыс. Мы начали высаживать первые деревья 10 лет назад. Значит, вот видно у вас это кедрики, это самое, кедровая сосна, потом ель колючая голубая, лиственницы и экзотическая у нас это черемуха Маака дальневосточная. 80 лет Кудымкару нашему. И решили тоже 80 дубочков. Ну, они высотой до 40 метров высотой. И живут до 1000 лет. До 1000. И больше даже. Акцияын участвуйтісӧ быдӧс неравнодушнӧй морттэз. Кудымкарын эта лоас кыкӧт аллея, медодззаыс козьналӧм Кудым-Ошлӧ. 12-ӧт микрорайонын садитӧм дуббез карлӧн 80 годлӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Карын чулаліс национальнӧй кухнялӧн фестиваль. В арсенале команды кулинаров под руководством Павла Рудометова только коми-пермяцкие блюда. Повара будут удивлять жюри рулетами из курицы с начинкой из пистикового фарша и мясом лесного кабана. Коми-пермяцкая кухня, она в основном полезней то, что у нас чистые экологические продукты здесь в основном. Оно все выращено на полях, в лесах. Сегодня проходит не совсем обычный кулинарный поединок. Вкусности коми-пермяцкой кухни будут сравнивать с другими кухнями мира. Сегодня в профессиональном лицее номер 1 проходит необычный баттл. Коми-пермяцкой кухне придется сразиться сразу с несколькими кухнями мира. К примеру, японской, итальянской, восточной, русской кухней. И сейчас мы поговорим с экспертом по итальянской и японской кухне. Эдуард, скажите, вот какие шансы есть у вас сегодня на победу и какая кухня все-таки в Коми округе ценится выше? Коми-пермяцкая, к примеру, или японская? Здравствуйте. Я считаю, что ценится в первую очередь у нас сейчас, не знаю, каким образом это случилось, но потихонечку-потихонечку до нас добралась японская кухня. Пусть позже, чем в другие города России, но японская кухня, я считаю, на первом месте в данный момент, потому что, судя по работе нашего кафе, роллы пользуются популярностью. В баттле принимают участие команды предприятий общественного питания города. Каждый отстаивает свою кухню. К примеру, от итальянской кухни будет представлена пицца. Мастера восточной кухни показывают мастерство в приготовлении котлет в казане без добавления специй. Восточная кухня, в основном мы любим, что свежесть. Все, чтобы было свой вкус. То есть мясо взять, что-то туда мешать, какой-то другой вкус дать, мы это как-то в восточной кухне особо внимания не обращаем. Надо, чтобы свой вкус был. То есть баранина мясо должно быть бараном запах, говядина мясо с говядином запах должно быть. То есть туда майонез мешать, чтобы вкус менять, такого как бы не особо вникаем. Шансы победить есть у всех. Компетентное жюри будет оценивать и качество приготовления, и оригинальность подачи. Работа предстоит сложная, ведь нужно выбрать абсолютного чемпиона. Мы будем обращать внимание в первую очередь на внешний вид, на вкус, каким образом все это приготовлено, подано тоже. Кулинарный поединок проходит при поддержке Министерства по делам Коми-Пермяцкого округа. Победители будут награждены ценными призами. Но для поваров главное участие, ведь благодаря конкурсу узнают секреты коллег, а главное, продвигают национальную кухню. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Пермь. Эта вылын миян быдӧс. Бур шоччисян луннэз тіянлӧ.